अब तक आपने हमारे पिछले वीडियो में देखा कि कैसे डीआईजी साहब अपने बेटे के लिए लड़की देखने जाते हैं और लड़के को ये गलतफहमी हो जाती है कि लड़की ने हाँ कर दी है। अब आगे। वाह बाबूजी, वाह बाबूजी, तम दांत निशाना करो जो। म्हारा ब्याव को कई ठेकर फाड़ नहीं है तमारे। अरे म्हारी बात सुन तू, आज सबको बुलाई लिया है, तू चल म्हारा साथ बैठ ना, तू खुद देखी ले, चल, चल बैठ। चलो। डीआईजी बा को बम्बाट बैंड की तरफ से नमस्कार। नमस्कार, नमस्कार बम्बाट बैंड वाले भाई साहब, नमस्कार। आओ, बैठो, बैठो। डीआईजी बा, राम राम। कई हाल चाल है? किको ब्याव करी है? नाना को की नानी को की नातरो ले गया दादा? थोड़ा सा हिसाब से। इकाले तो आपको बुलाया है यार, बम्बाट बैंड वाला भाई साहब यार, तमार पर विश्वास है, तमज बजे सकता है हमारा गांव में जो बैंड है, नहीं तो बाकी बैंड वाला का फोड़ दे। तो आपकी कोई शर्त वर्त तो नहीं है? शर्त तो कई भी नहीं है। एक बार हूँ तमारे आखा तीज पे ब्याव पर जो आयो थो, उपमा कहीं की कोई बच्चा ना शरारत करी थी उनने, फिर भी हमने गाँव आना को बड़ा बुजुर्ग ना को मान सम्मान कर ले। उनने कहीं कोई सिनारा ने भोंगा फोड़ दिया, घूंघट तोड़ दिया। फिर मैंने कहीं पे देख लो, ये पट्टो वहाँ का है और वो कोई सुनू नहीं है। खाली तमारे गाँव में जो तमारा नाम बतायो मैंने उनका, कि यार देखो यार, उनका ले मुंह बजे हुए, इकाले सबको छोड़ दिया, पर तमारा कोई समस्या नहीं आवेगी, तम बेफिक्र रहो। वाह यार साहब, बस अब तम अपना बैंड फिक्स हो गया है, तमारा आनो है और बजानो है। क्यों बाबूजी, बाबूजी, ये आई गया है, तो म्हारा नागिन नाचनो, एक बार नचे दो नी बाबूजी, प्लीज। नागिन बजे दो यार, नागिन। तो इधर, तमाम बस बजा रहे, इधर तो, भाऊ साहब। घनश्याम को राम राम। राम राम, घनश्याम, राम राम, आ, बैठ। हाँ, डीआईजी बा, कई पत्रिका छपानी कई, नुकता की, की ब्याव की, की मुंडन की? ऐसा कह दादा, हूँ मरी गयो है, तो म्हारी नुकता की चिट्ठी छापना आयो है? असो कई नहीं है, अपना पोरिया को ब्याव है, तो पत्रिका छपानी है अपना, एक नंबर पत्रिका होनी, झकाझक। हाँ बा, कितनी पत्रिका छपानी है अपना? और कई का नाम है, बता दो म्हारे एक बार, अपन भी लिखी था वहाँ। देख, पत्रिका को तो असो है कि पत्रिका यूं तो 500 बाटा की है, पर अपना खाली 100 ज पत्रिका छपानी है। अपन कई करांगा कि जिको पत्रिका दांगा ने, उका बते दिन पाछी ले ली। कई करोगा वो पत्रिका का? ए? लाड़ा लाड़ी, पापा मम्मी और मामा मामी को नाम बता दो। सुन, ये मामा मामी सब फालतू का चोचला है, वी पैसा दिया है? वी दिया नहीं पैसा। सही बात है। पैसा डीआईजी लगाई रहो। तो खाली नाम लिख पूरी पत्रिका में, डीआईजी दामोदर ईश्वरलाल गायतोंडे। और लाड़ा लाड़ी को नाम दो तो, जो ब्याव है उनको तो, उनको लिखनो पड़ेगा नहीं? अरे दादा, लोग ब्याव में आवेगा, लाड़ा लाड़ी का यूं देखी लेगा, उनको नाम देने की कई जरूरत है? जो खर्चो वी करी रहे? खर्चो कौन करी रहो? दामोदर करी रहो खर्चो तो। मेरे डीआईजी होणो, बस खाली डीआईजी चाहो और कोई नहीं होणो। हाउ बा। आप तम पत्रिका छपे रहे, म्हारा कई करो। काका टेंट हाउस से डीआईजी बा को राम राम। हाँ भाई साका, राम राम भाई बटिया। सुन भाई, देख अपना कई है, पोरिया को ब्याव है, तो अपना लगानो है टेंट एकदम झकाझक और उसमें गेट चाहिए एकदम फकाफक। तो देख सीधी सी बात है। हाँ, हाँ, चौधरी परिवार, वो सब, हाँ। वो भी लिखाणो है, तो देख, एकदम सही साल एकदम बता दे, थाकन कई कई सामान है। अरे डीआईजी बा, अपना सगळो सामान है, सगळो। टेंट, गादी, रजाई, सीलिंग, पाइप, कड़छी, चम्मच, खोंचो, हर प्रकार को झकाझक सामान है। लाइट से लेन, कड़छी से लेन, खोंचा से लेन, जनरेटर, भनरेटर, हर चीज मिल जाएगी डीआईजी बा तमारे। बोलो, तम तो आदेश करो। बस, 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 दिल खुश कर दो तने। एक काम कर, तू जा, फिर अपना यहाँ तारीख को तो फोन करी बता दूंगा। डीआईजी बा का बख्तावर सेठ घोड़ी वाला को राम राम, घोड़ी नचाई के। राम राम बख्तावर, राम राम। हाँ, बैठ। डीआईजी बा, आज कसा का याद कर लियो घोड़ी नचाई के? अरे दादा, कोई घोड़ी वोड़ी नहीं नचाई है मैंने। वो तो कई है, अपना नाना को ब्याव है भी अखातीज को। हाँ, हाँ, ठीक है, ठीक है। तो घोड़ी अपना थारी लगेगी, घोड़ी चाहो अपना थारी। अरे बा, कसी बात कर दी यार तमने यार, तम की दो, अपन घोड़ी, गधड़ो, पाड़ो, ऊंट, उटनी, जो कोई तो तम अपना नाना को काम को भी जनावर खड़ो कर दांगा अपन, नहीं? अरे दादा, ए उटड़ी मंगाई लो नहीं डाली है? घोड़ी बाबूजी, घोड़ी। घोड़ी पे बैठो को? हाँ बाबूजी। एक काम कर बख्तावर, नानू घोड़ी पे बैठो को, घोड़ी ले आ तू तो। देखो बाबूजी, अच्छी बात है कि अखातीज को टेम है, तम की दो, तो घोड़ी तो ले आऊंगा अपन, पर सबका लिए अपन एक काम करा, पहले तो भाव ताव की बात कर लो, यानी भाव है घोड़ी को 15,000 रुपया, पर तम को तो तमारे लिए अपन 10,000 रुपया कर लांगा, पर 10,000 से मुझे 1 रुपयो कम नहीं लूंगा। देखो बाबूजी। हैं? 10,000 रुपया? अरे भाई दादा, जान दे वो भाई, तुम्हारी 10,000 रुपया की कमाई है। ए, इतना पैसा थोड़ी बणागा यार अपणा से यार। देख यार बख्तावर, देख तू अपणो पुराणो आदमी है, 8,000 रुपया में बात पक्की कर। क्यों बाबूजी, तमा ब्याव में इनकी घोड़ी थी नी? अरे, एका बाबूजी आया था घोड़ी में, दादा। करो बात, करो, ठीक है। 8,000 में बात पक्की कर ला, देख, सीधी सी बात है, बस अभी तक 12,000 तुम यूं भी दियो यार। डीआईजी बा, 12,000? नी, कसो कसो दोगा 12,000, बताओ तुम्हारा। क्यों रे, तो लुट्टा को है नी कई तू? लुटावेगा लोग तो लुट्टा को तो सही, ए? नी बा, या इनाम की बात बगल है, देखो भाई, इनाम की बात अलग है, मका 10,000 रुपया से 1 रुपयो कम नी आवे, तो अखातीज को सीजन है, मातू ना मिल जाएगा, चल लूँ। चल तो देख, तू एक काम कर ले, 8,500 रुपया ले ले, बस। नी बेटा, नी लेवाएगा। अरे यार, तो चलो मान नी रहे हो, तो 9,500 रुपया ले ले, बस। बिल्कुल नी बणेगी, अखातीज को सीजन है, तम देखी लो, तमारे हिसाब से सोची लो। एक काम कर, 9,999 रुपया, बस। बा, 10,000 से 1 रुपयो कम नी लूं। अरे बस, हद कर दी यार तने यार, बख्तावर यार। अब तक समझा ही नी रहे कि इतना पैसा, इतना थार से अच्छी घोड़ी नी करता हुआ, कि ये वो घोड़े ऐसा है। अरे वो 10,000 वाली। आओ, नी जावा, रहने दो। ये सीजन में आओ, चल। डीआईजी बा, राम राम, कड़छी घुमाई के। राम राम हलवाई साहब, राम राम, आओ बैठो, आओ बैठो। बाबूजी। हाँ। बाबूजी, थोड़ी दिक्कत। कई यो? बाबूजी, थोड़ी दिक्कत। अरे कई यो तक? बाबूजी, आई। कई आई? 2 नंबर। अरे 2 नंबर तो जाओ यार, खाना खा। कस याद करे है म्हारा, कई प्रोग्राम है अपणा यां, कई सगाई है कि ब्याव है कि आणो मेली रिया है, कई दादा, नाना को ब्याव नी करे तो आणो कां से मेल लागा? ये, वो तो अपणा छोरा को ब्याव है अश्विनिया को, तो थोड़ी रसोई से बनानी है, खाली बुलाया है। तो बाबूजी, अपणा कई कई बणाई दूं हूँ, तम बताओ। श्रीखंड बणाई दूं, कचौरी बणाई दूं, बर्फी बणाई दूं, इमरती बणाई दूं, कि रसमलाई बणाई दूं, कि ऊंचा आइटम ना, मलाई, रबड़ी, कचौरी, गुलाब जामुन, मिल्क केक, कई कई बणाई दूं हूँ, कड़छी घुमाई का। अरे दादा, गेलियो ही गयो कई, सगळो बहादुर से लुटिन जाएगो कई। अपन इसे नकली आइटम बणाएगा, अपन एक नंबर आइटम बणाएगा, एक नंबर। अरे यार, वो रसा का आइटम ही क्या कियो? डीआईजी बा माखन बनवई लेगो यार। हाँ तो सुण, अब कई कई आइटम बणानो है। शाग, पूरी, अने हजू चोखा, इता ही है। अने ये पर हजू अपणा मीठा में नुक्ती, अने तू कई रे, तो अपन कई करा जोड़ियो बणेला। ए, बणेला नी, बोल, बोल। अच्छा, ये आइटम था, बड़ा बड़ा आइटम ना है। हाँ, हाँ, तमने बताई दिया अपनी औकात का हिसाब से। अरे डीआईजी बा, मुझे एक बात तो बताओ तम, कि भोजन कितना आदमी को बनानो है? देख, सुण हलवाई, वैसे भोजन तो अपणो 5,000 आदमी को बनवानो थो, पर अपन खाली 500 को बनवाना। अरे तो बाबूजी, 5,000 आदमी, 500 कई रिया तम, तो 500 आदमी तमारा गांव में है। तो वो सब रेण दा, अपन ने पत्रिका में टाइमिंग कई लिखी है, 1 से 2। 1 से 2 में आता आता, आता आता जितनो टाइम हो जाए, वो खानो पीनो तो दूर की बात, अपन धर्मशाला बंद कर दांगा। तो कई फिर बाबूजी, हूँ 500 आदमी पक्का समझूं? एक काम कर, 500 रुक, तो 450 की चिट्ठी बणे दा। तो फिर बणे दूं लिस्ट हूँ। हाँ, बणे दो 450 की। चलो, चलूं फिर हूँ। हाँ, ई जाजे अखातीज का दन। कड़छी घुमाई के। अश्विन, ये देख, था ब्याव का लिए कई लायो। आप सबका भी पधारनो है साहब ब्याव में, और अपनी वीडियो का लाइक, कमेंट, शेयर, सब्सक्राइब कर दो जो।